Bay haw, aza kami haw, misizaw kami tuni u babalaki tuni u Sakizaya haw. Sa, ay ca kita u Sakizaya kami haw, caay kakatuud kita a tademaw haw. Aca amisa ni u wawa kami haw, mikilim kami aza tu i niyazu'ay a babalaki haw, a mahicaay hakiya ku nikauzip nu babalaki ya kasumamadan sa kami, sisa haw tayni sa kami palita tisuwanan bay haw sa. Sakamu amay, a cima ku ngangan nu misu sa kaku isa haw. U ku ngangan aku sa ci Akim kaku, ci Akim. Nu hiya nu Cacay ku ngangan aku u ci Akim hananay, nayi' ku duma a ngangan. I pasang sa wama niyam sa ci Kaw Pancah. Nilecuh isu i? Nilecuh aku sa 民國25年 kaku, 7月26 sa. U Sakizaya cinaku sa, u mapilkihay cinaku, mapilkihay cinaku sa. Nasikaka kaku sa mapatay, u nacay ni kiya i kasikaka sa kiya i, sa kaku sa, cangni ku maku a hiya a nilecuh. Haw. Sa tatulu kami a malkakakaay, ta sisaba ka tatayna ku saba, ku izaw tu nay u tatama. Tatulu kami, mahiza ku ka i mahiza niyam i kauzip niyam haw, paku yuc kami, nayda ku luma' niyam i nu amisan, u nalala tu i nu amisan sa. Mapilkihay cinaku sa, u aku sakakaay sa, mikuli tu kaku 10歳. Namicudad kaku i 1年生 tu 2年生 haw, u nu Lipun haw, a tala 3年生 sa mikusiw tu kiyami sa, caay tu picudad, hatiza picudad sa. Mikuli tu kaku itiza i Taywan, i Malakalung i, nayda ni ci ama aku itawya, 10歳 kaku itiza sa. 3ヶ月 kaku mikuli itiza sa, 1ヶ月 sa 60円 haw. Haw sa, pabiyan aku ci ama ku tu paysu 30円 sa. 30円 ku ni naku ma, nu sazikuzay aku anu kalipidan sakatulu a bulad sa, alan ni ama ku kiya paysu sa. Pinay kiya a demiad imelang mapatay tu ku wama sa tu, a cinaku sa, u aku sakakaay kiyami haw. Mikuli kaku itiza i Malakalung itiza i Taywanan sa. 14歳 sa caay tu kaku kaitiza, mitahkal tu kaku midisdis tu tebus kiyami sumamad haw. Midisdis kaku tu tebus sa, tu sicabay tu kaku tu malukakaay. Mikuli, milazay kaku mikuli, mikuli maluk tu kalitang tu hitay sa sa, sakamu sa tu kuyza u tawki sa, u isu wawa sa, u nu matu'asay haw a hiya alipida, u nu wawa haw, nu balakiay haw sa, suwal han tu, sakamu han tu sa. Tati anu bakunuh ni a nikaluk, cacay tu ku maku han aku. Ica u cacay a bakunuh? Tati a nika u mahiza kiyami haw sa. Cacay kunuh ni, cacay ku maku sa. U nu wawa haw ku mahiza aca, macas ku nikaluk niyam han aku sa. Han, hitani sa ku kamu kuni sa u siso sa itakuwan. Si han ca paluma tu tubah sa, si anu bakunuh ni cacay tu ku maku han aku, itawya mikuli ni kaku i mahiza ni maluk kaku mikuli milazay tu u kaka, ina kiza ku luma' i nu halia sa, caay kami itini ku luma', mabulaw amin tayza i Cupu'. Na sibulaw ti sa, na ta caay tu kami. U canan ku sakauzip namu itini, bay? U canan? Sibelac ti saw, paluma tu tubah sa, paluma tu cinaku tu habay. Malaluk cinaku sa, mapilih sa ta sicukul sa maluk. Caay paluma kamu tu tipus sa? Nay, nasiumah kami i mahiza nay sa, adidi' ni ka kami haw sa, pacakay ni ama ku sa. Aw nay tu ku kulu hiya na nu nasepat a hahunan tiza ku sipacakay i ama ku sa, ne sa ni sa tu tukus. Sa pakuyuc ku nikauzip niyam itawya, wa ku kumuli putay tu cuci ni laku sa. Tu makatukuh tu i masakaying tu kaku sa, mikuli ni kiyami haw maluk sa. Siacawa tu amin kuni sa, 18歳 kaku itawya sa, mikuli tu amin kuni sa. Sipasuwalay takuwan nu hiya nu kaying u saba i nu tipan i, pikuli itiza i nu hiya niya 稲住館 kiyami haw. Hang, icuwa kuyza 稲住館 hananay, u canan kuyza? U kakacuduan kiyami. Kakacuduan, u 映画 isaw haw. Haw, 映画 sa. I tepal sa mimelaway tu kacudu sa makabatikal sa, mipadeng tu batikal mah. Hang, hang, u mahizay ku kawaw sa itakuwan sa. Hasa kaku tayza kaku, tatenga' mahizay kawaw itiza sa. Paseng itiza sa, izaw ku izaw u sasalamaan nu ini u tademaw mipingpong kiyami haw, mihayhay sa. Itiza kaku masukadih tu acawa ku. U canan ku pingpong hananay bay? 打乒乓球 hananay. Na itiza ka masukadih tu acawa ku. 18歳 kaku tayza sa, 19歳 sa malacawa kami. U Hulam ku acawa ku itizaay. O, nayay tu. Ha, pina ku wawa isu? Sasepat. Haw. Cacay ku babainay, dada na sa ni tatulu ku babahi. Haw. Uni u sakakaay isu a wawa sa, pina ku mihcaay hanay ba? 何歳 sakakaay isu a wawa? 43歳 a subutan. Sakatusaay? Sakatusa sa, 47年. O, uni u sakatulu e? Sakatulu sa, 49年. Sasabaay e? Sasabaay, 51年. O, haw. Balaki tu mamin ayza haw. Hay. Haw. Hang sa haw. Uni sa tu i ayaw Kasemamadan haw, uni uteng i tu isa haw. Tu nu kamu nu babalaki itini i 民國 nu 47, 47年 haw, tuniya isa malalais itini haw sa, matineng kisu? Uni u kuwang sa haw. Malalais, u hiya, hang sa. U cananay ku sa, nu Hulam? U hiya, u Hulam atu mamihiya tu Dipun. Tayni naw Dipun ku mikuwanay titaan i mahizaay. Hang. Sa, u Hulam ku midebungay. Tu a mademec ku Dipun kiyami. Hang. Hang. Milimek kami misabukugo. Itiza i sasa nu apalu. Milimek kamu tayza, hapay? Hang, kami itini tu i luma' tu i tepal i sasa nu kilang. Misanga' ci Ama aku tu bukugo. Itiza kami sa, anu pung sasa. Haw sa. Mimelaw kaku sa, nenek ku aukan i mahizaay haw. Mabanang sa u hikuki mu sa, a mudebung, melawan aku kiya hikuki. Maisi' kaku aca, milimek kay i bukugo. Sa kiya pilazay ku saba aku sa atu kaku yo. Matalaw kisu? Hang, mak te hikuki sa mu ya sa ya, a mudebung ku hikuki sa, ku nenek ku aukan i mahizaay, nenek ku aukan, u kilang ne nayay. Pina a demiad malalais sa kini u Dipun atu ni u hiya u Hulam? May, cikaw katineng mi tuniyan, a kaw sa i mahiza ne sa ba. Hang, malahkit. Pina tu ku mihcaan isu i tawya, ya mahini malalais kini u Hulam atu Dipun? Pina tu ku mihcaan isu? Itiza mihca mimbing tu kaku 2年生. 3年生 tayza tu mikusi tu kami. O, walu a mihcaan. 9歳 kiya anikaya. Tu mamin tu ku kiyami ne tu kiya hikuki sa. 10歳 kaku mikuli tu ka kiyami, 9歳, 8歳 kiya i tawya u mikusiway. Matenes haw kina malalais sa kina Dipun haw? Matenes tu yo. Sa i mahiza ni pikusiwan haw, wami wayo, i pikasi'acian haw, mi'aci itiza i buyu' haw. Uyza u hikuki u tu sa, mu si kilang tabaki sa, ini kami milimek i tiza, melawan aku tu hikuki haw. Mamelaw ku hikuki, tatusaay ku mikasaway i hikuki nu mi Nu canan a hikuki kuyza, nu Lipun u nu Hulam a hikuki kuyza? May nu Hulam hakiya nu Lipun ay tayni mibakudang sa. U hiya dalu, nu Hulam dalu. U Lipun ku nay, nu Lipun ku itiniay kiyami. Sa kami milimek kami i, hatini kya kilang, u kilang milimek. Maylilis nu buyu' haw, mamelaw tatusa tamdaw mikasaway nu hikuki. Ay, mahiza ku nipiya niyam sa. Anu mahini malalais ku nu Lipun atu nu Hulam sa, u canan kanen namu hani? U tubah sa, caay tu. Tubah. Tu ku belac kiyami haw, u duma sa tu paanip kiyami. U duma u malukay i, mapatay malukay i laku, peli'peli' anu hikuki. Anu u bakudang sa ka caay, na u bakudang i mahiza nay sa, na mihetik tu kini. I ayawan nya cuci, i cacudadan aiza, cacudadan aiza kiyami. Hang, u ya minen ku siya. Na mihetik tu cacay a batu. Itiza mihetik sa tu, tiza i cuci iyan sa, nu kay misapabuyay sa mihetik itiza. Itiza ku pihetik itini tu, iza tu peli'peli', anu izaw ku tamdaw sa mipeli'peli' tu ya. I ayaw itini u Kasumamadan hani palalikid, mahicaay ku pilalikid nu kini hani, bay? Mahiza tu nu ayzaay ku lalikid, mahiza ku lalikid haw. U tatay na u pataliyucan sa, misalukiyaw sa. U zikuc i, malecad tu nu ayzaay? U zikuc i, simamaday sa, na u lumeni'ay yu. Tu maalaw nu icuwaay sa kiyasaw sa, tu u hiya tu sa ayza, u sumanahay tu amin kya ku zikuc nu hiya nu adiwawa ayza. Na milabu kaku, sa nu sumanahay ku zikuc sa, pataliyucan sa, saliyun tu taytupan nu kas nay tu sa. Hang isaw sa. Uni satu namisiking ku ni u hiya isu, u acawa isu i ayaw haw. Tunian u hiya u malasinsi sa isaw haw. Sa mingku ku naning itawya sa na micaan? 47年 kami. Tayza menay hitay kami haw. Sa 47年 sa palpawcan kiyami haw sa, ma awaay tu kya butay nu hani sa. Anu mangalay nya malahitay sa, a mitayday nu Taywan a butay sa. Sa i cana tataluma' tu kaku tu yu sa. Ya taku pikacaw ma tangasa i Liyawlin. Caka taluk su, saya wa isaw. Saya caay tu, caay pakasimsim tu mahizaay. Ay, mahizaay. Nikacaw tu kaku. Izaw tayni ayza, izaw bakus muabibi tu wa. Nida nu malakincalay, izaw u lumeni'ay ku buduy. Ya, awaay tu kuyza. Wa caay ku milaliw tu. Nayay ku mahizaay nu niyam a luma'. U maku a wawa sa tatusa ku kumuing. Izaw wawa aku babahi sa, 30年 na malakinca. U wawa aku na kumuing tu na may. U wawan sa talakakan kami sa, wawa aku ci katineng nu ayzaay a tamdaw kiyami haw. Pulalumaan aku ya sa, balaki ku balakiay sa, inay ku inayay tu sa. Musakamu tu nu Pangcah sa, ci katineng tu, nika ci katineng. Kay matineng tu amin. Izaw henay ku hiya isu, izaw henay ku malkaka isu, izaw henay? Inai' ku u wawan sa talakakan. Inai', a tatulu kami. Matineng tu nu Sakizaya. Sikahiya musakamu, u sabaku iza u tatama matineng tu. Icuwa ku luma'? U ca kuyza i Tapinganan ay, u sabaku kuyza. Unian a silac haw.